Kitabu cha Maira muryango wa 108, mustari wa kwanza hadi wa 13. Moyo wangu u imara, hewe Mulungu, nindaimba na kukulika. Moyo wangu naulamuke, kinanda na kinubi navilamuke. Ndamulika madzacha maitse. Hewe Bwana, nindakushukuru kahi za makabila, nindakuimbira maira ga sifa kahi za mataifa. Mana mahendzogo gasigogoma ni mabomu kuriko dzulu mulunguni, uaminifu wako unafika hatha mainguni. Hewe Bwana, likwa ko dzulu mulunguni, ngumayo naikale dzulu za dhunia yosi. Fuavize na mukonowo wa kurya, nidzigidzya ili aryahu uahendzao madime kuokolwa. Mulungu adzanena kula hat'uhe haeri, kwa fwahiro nindaigazha Shekemu na kurip'a dete ra Sukothi. Gileadi ni yangu na Manase ni yangu, Efuraimu ni kofia rangu ra chuma, na Juda ni mudhath'a wangu wa kithawali. Moabu ni beseni rangu ra kuogera, nindaitsuhira Edomu kirahu changu. Nindapiga londzo lwa ushindi dzulu za Filisiti. Ni h'ani andiyenihirikira kahi za mudzi wenye ukuta? Ni h'ani andiyenilongoza hatha Edomu? Hewe Mulungu, udzafuricha kamare. Uwe k'wenda kaheri na majeshi gehu. Fuavize dzulu za adhui wehu, mana wavizi wa mudamu k'aufaha kit'u. Kwa wavizi wa Mulungu fundahenda mabomu. Iye andaazhoga-zhoga maadhuie.